اج مینوں تری دیہاڑ ایتھے آیاں، چوتھی۔ برادری تے وسیب مینوں ڈھاہ نہیں دیندا پیا۔ جدوں باہروں آیا تے کوئی آکھے بیٹری دے، کوئی آ ویندا اے پکھا دے، کوئی آ ویندا اے پرفیوم دے، کوئی آ ویندا اے جناب کریم دے۔ میں تے گڑے تے چڑھ گیا باہروں آ کے بھئی، اوہ دائیں چنگا ہوں۔ ہن اسے واسطے ہر شے میں گھر باہر کڈھ رکھی، جیہڑا آندا ویسی لگدا، اوہنوں شیاں دتی ویساں۔ ایڈا مہنگا جناب میں سامان آندا باہروں۔ ایہ کون آ گیا؟ لے، ایہدی آہی بلوچ دی مینوں انتظار۔ ایہ کدوں سن کے آ گئے؟ آ بھائی آ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باؤ بلوچ بھائی۔ ٹھیک ہو؟ 3 سال تاں پتہ نہیں ارسل این گزریا، پتہ ہی نہیں لگا۔ میں کہیا پتہ لگا اگلے دن آیا ودا تے میں کہیا مل آویے یار، بڑی خوشی ہوئی ہے۔ بڑی گل ہے یار، تساں اگے تاں جدوں میں باہر ہاں، اوتھے ہک فون ہی کدی کیتا نہیں مرو، ہک فون۔ اوتھے جدوں مرے ہاں۔ او ساڈی کال اودھر آہی ویندی۔ نہیں، کال اودھر ویندی، ٹاور تے کاں بیٹھا ہے۔ پتہ نہیں، صاحب نمبر ملایا تیرا ملیا ہی نہیں۔ بس لے میں ہن آیا، ایہ تری دیہاڑ دے ملن والے نہیں مکدے پئے۔ ہور؟ آہ گفٹ تیرے واسطے آندا ای موبائل، توں پھر فون کیتا، یاد ای؟ جی ہاں۔ ایہ جناب دا موبائل ہے۔ اچھا، موبائل آندا ای کلا؟ ہاں، تے ہور نال وچ سم وی لایا ودا۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ ویسے ہور کوئی شے نہیں آندی؟ نہیں، ہور کوئی شے نہیں آندی یار، تینوں پتہ میرے سو لگدے نیں۔ حالے جیہڑا میرا لگدا ہے بہوں بھرا ہے تے میرا دوست ہے علی حسن، اوہ اج کل لاہور ہے، اوہنوں نہیں دس پئی بھئی میں آیا ودا۔ صحیح ہے۔ اوہدے واسطے میں سپیشل کار لے تے کھلاری ہے۔ صحیح ہے۔ اس آپ آ کے سیلف مارنا تے چلاونی ہے۔ اوہدے واسطے کار لئی اے، بھرا جو ہے، نکا بھرا آ، نالے بھرا چھوٹا تے نال بہوں پیار محبت ہے اپنا۔ سمجھ آئی؟ اوہنوں کار دیونی علی حسن نوں۔ ٹھیک ہو۔ لاہور ہے اج کل، آ وینا سو۔ آہ کی شے آندی ہے؟ ایہ غیر ملکوں آندا ہے بندہ۔ اچھا۔ ایہ چلدا ہے ریموٹ تے۔ صحیح ہے، ریموٹ تے۔ ہاں، بڑا مہنگا، بڑے کم سارے کریندا ہے، جیہڑا کم مینوں آکھو، بٹن منڈیو تے کم کرائی آؤ۔ ٹھیک ہے۔ تے مہنگا بڑا ہے۔ ایہ میں اپنی سہولت واسطے لے آندا ہے۔ اگر کدے ایتھے میرا جائز بھا لگ گیا تے ویچنا ہی ہے۔ ایہ بندہ؟ ہسن والی تے کیہڑی گل ہے، ہسدا کیوں بڑیا؟ یار بندہ پہلی واری ہوئی ہے ویکھیا۔ او بڑا غیر ملک ایہ سئے ہوندے نیں، چاہ لے آندے نیں، ریموٹ بنے ہوندے نیں، کوئی کھانا لے آندے نیں ہوٹلاں تے، بڑے بڑے کم کریندے نیں۔ چلو ٹھیک ہے، توں جا۔ ٹھیک ہے، میں بھائی ناں تے بندہ یار کسے مینوں چاہیدا ہووے، مڑ دیویں نا۔ نہیں، نہیں، تے ونجی ویندا ہے، تے بیٹری تے چارج ہوندا ہے۔ اچھا۔ تے ریموٹ تے چلدا ہے۔ ٹھیک ہے، توں جا ہن۔ ٹھیک ہے۔ بل بھرا بل نکے واسطے کار لے آندی، کار لے تے کھلاری ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اوہ آپ علی آ کے چلاونی۔ لے میں زنوان نوں کہہ دس چھوڑے لو چھٹا میں۔ لے میں نوانا ہی آیا کھلا ای۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ نوانا صاحب، کیا حال اے؟ ٹھیک ہے جناب، راکٹ صاحب، تسی سناؤ۔ ٹھیک ٹھاک، بس یار تری دیہاڑ آئے نوں۔ جی ہاں۔ تے مینوں تساں فون کیتا ہے بھئی بیٹری ہک لینی، پانی شانی پئے لیندے آں۔ جی ہاں۔ تے بیٹری واسطے بڑا مسئلہ ہے۔ تے موبائل تہانوں آکھیا ہے؟ میں موبائل اس ویلے نہ کوڑ مرا، موبائل۔ اچھا۔ تے میں نہیں پڑھ سکدا۔ تے، جی ہاں۔ ایہ ٹارچ جناب دی آئی پئی ہے۔ اچھا جی۔ ایہ جناب لے جاؤ تے لاؤ پانی۔ ایہ کی؟ ایہ بندہ منگوایا جناب، ایہ بندہ باہرلے ملک دا بنیا۔ او نہ چھیڑ، ایہ بٹن توں سوا نہیں چلدا، ریموٹ توں سوا اس کوئی نہیں چلنا۔ او یار، توں چھوڑ نا، توں میرے نال گل کر۔ اچھا۔ تے ہور سنا، بال ٹھیک ہینیں؟ ٹھیک ہے، توں سنا جی۔ باقی ہن بندہ پیا تے دسے دوسے کوئی نہ، ایہ بندہ جناب میں غیر ملکوں آندا، اپنی سہولت واسطے، کم سارے کریندا۔ ٹھیک ہے۔ چلدا ریموٹ تے، تے چارج ہوندا دھپ تے۔ اچھا جی۔ ایہدے سر تے، نہیں ہوندی اوہ سولر پلیٹ، اوہ سسٹم لگو ہے۔ ایہ ہن چارج ہوندا پیا۔ کالا کاں ملن آیا ای؟ میں کالا کاں چھوڑ، میں سنیا تو کالے کاں اوہ اپنی اڈے والی دکان نہ ویچ چھوڑی؟ جی ہاں، ویچ چھوڑی۔ ہیں؟ ویچ چھوڑی سو۔ پیسے پا لئی ودا؟ بڑے پیسے لئی ودا جی۔ اچھا۔ ہاں جی۔ چلو، اوہ آوے، بھرا ہویا، اوہنوں ملن ہویا۔ اوہنوں مڑ گلاں۔ ٹکری تاں آکھیں جا۔ ایہ ویچنا ای؟ او نہیں، نہیں، اپنی سہولت واسطے آندا اے، نہیں ویچنا۔ کالے کاں دساں بھئی بندہ ہک بڑا ہے۔ او نہیں، نہیں، توں اس گل نوں چھوڑ، توں بیٹری لے تے نکلیا واہ۔ اچھا، ہاں۔ ٹھیک ہے جی مڑا۔ ہاں، جا۔ ٹھیک۔ ہک تکاں کو چارج ہویا ہی سہی کہ انہیں نویں نال تے دھپ تے لگا پیا، ہک منٹ کے وے کھبا ہلیندا کوئی نہ۔ نہیں، ہو گیا، ہو گیا۔ ہویا پیا، ہویا پیا۔ واپس بیک کر۔ ٹھیک ہے، ہویا پیا، ہویا پیا۔ سبھ بندیاں نوں دتی بیٹھاں سامان، سبھ دتی بیٹھاں، کولر دیونا ہے جناب۔ کل کو باہر ایہ غریب جیہا بندہ ہوندے ساں، او وچ تے انڈے ویچساں۔ کالا کاں آیا کھلا اے، تیری خیر۔ السلام علیکم۔ اوئے آ وے کالا کاں۔ اوئے آ مسیر، کیا حال ہے؟ او بڑے دن بعد یار نظر آیا۔ پر انجے دا انجے جیویں چھوڑ گیا، انجے لعنتاں دا چاہ، انجے دا انجے۔ اور کیا حال ہے مسیر؟ ٹھیک ٹھاک۔ اور خیر مہراں دی؟ ٹھیک ہے۔ توں جیہڑا میرا مسیر اوں۔ ہاں۔ کدی فون ہی نہیں او کیتا مینوں، کدی ملیا ہی نہیں۔ آ فون توں مینوں کرنا ہے، اے جناب دا فون۔ اے جیہڑی توں فون تے گل کیتی ہے، اے فون۔ اچھا۔ تے باقی ہور سنا، بال ہور ٹھیک؟ خیر مہراں دی، ٹھیک ٹھاک ہن۔ اے بن۔ کیویں جھٹ پاس ہوندا پیا؟ جھٹ صحیح ہو رہیا، توں بس میں یار جاؤں، بندہ آندا ہے باہرلے ملک توں۔ ہاں؟ باہرلے ملک توں بندہ آندا ہے، اے بڑی سہولتاں نیں، اے بڑے بڑے فنکشن ہن۔ اے ہوندا دھپ تے چارج۔ دھپ تے؟ ہاں، ہن دھپ تے پیا چارج ہویا پیا، ہن فل۔ اچھا۔ اے جناب روٹی آ، جو آ، پٹھے وڈھا، ایہدے کولوں جناب کترا کرا، ایہدے کول جناب مال دی کرا، یعنی کہ بٹن تے لگے ہن۔ اچھا۔ بٹن توں منڈی جاونا تے اس چلدا جاونا۔ ہن مسیر ہویو میرا۔ ہاں۔ ماسی دا پتر ہویو۔ ہاں ہاں۔ تے وے مینوں تاں دے چا، مینوں مڑ مال شال زیادہ، پٹھے وڈھنے ہوندے ہن، پراہنے آونے ہوندے ہن۔ بڑا گھر وچ میں تاں بڑی اسیاو یار، میں اپنے واسطے آندا، میں 6-7 مہینے رہنا تے میں اوکھا ہوساں۔ بولو سر، میں، میرے کول لے لویں۔ حالی تاں توں تھائیں ودا۔ اے شے ونجی ونادی ونجی گئی تے ہن میرے کس لوڑ دا۔ میں آہدا پیاں ذری وی نہ ونجیسی۔ میں جیویں توں آکھسیں میں انجے ای چلیساں۔ 2 لکھ روپے لگنے مسیر، میں دیونا کوئی نہ ہے، لیکن تیری مجبوری تے زندگی توں پہلی واری منہ ماریا۔ 2 لکھ روپیہ لگنا ہے۔ یار، اک میرے کول مجھ کھلوتی ہے، 2.5 لکھ روپے انہاں آکھیا ہے۔ تے دو دی پئی میں توں والا۔ نہیں، نہیں، مجھ میں نہیں لینی۔ ہاں۔ میں کیش لینا دو، مینوں پتہ توں دکان نہ ویچی ودا، مینوں توں نقد پیسے دے۔ اچھا، کل پیسے لے لئیں، کل بندہ میں چیک تاں کراونا ہی نا۔ ہاں، چیک کرا دینے، اے تے بڑے فنکشن ہن ایندے۔ ہاں، چیک کرا بندہ۔ اے مسیر، ہک منڈیسیں تے ہک منڈ کے اے بازو اولا ہلیسی سجا، اے ہک، دو منڈیسیں، پہلے منڈیسیں دو۔ پنج منڈیسیں تے سر ہلیسی۔ پنج۔ چھ منڈیسیں تے ٹر پمسی لگ کے۔ اے چھ۔ واہ، مسیرا۔ آ ست تے بریک۔ اٹھ تے سمون ریورس آونا اے۔ اٹھ۔ نو دے اُتے بہہ جاسی آپے، اے نو۔ اے ویکھ، ایہدے فنکشن ویکھ۔ واہ، مسیرا واہ۔ ویکھ لے ہن۔ اے ویکھ نا سائنس کیہڑی ترقی کر گئی۔ میں آہدا پیاں بئی توں بڑا بندہ آندا مار۔ ہاں، تہاڑے نال بھجاونا تے ہک کم کرنا ای۔ کیا؟ اے ہیش والا بٹن نہیں منڈنا، جتھے اے ہیش بنی ہوئی ہے نا۔ اچھا۔ اے نہیں منڈنا، باقی سارے توں منڈ سکنا۔ تے سارے بٹن منڈ سکنا؟ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ ہیش والا نہیں منڈنا، میں تینوں مڑ مڑ آہدا پیاں۔ اچھا۔ ہاں۔ اچھا، او منڈی گیا تے کے ہوسی؟ او مڑ میں تینوں، مینوں پچھلے روکے، مینوں سمجھ کائی نہیں آونی۔ او مینوں نہ روکے بھئی ہیش تساں نہیں منڈنے۔ ٹھیک ہے جی۔ ہاں۔ اچھا، اے میں چیک تاں کراں۔ ہاں، چیک کر، چیک کر۔ اچھا، ہک پیا گیا بھئی ہک منڈیسی تے بانہہ اور ہک بانہہ کر، ہک۔ اچھا، اے وی ٹھیک ہو گیا۔ مڑ دوآ منڈیسی۔ دوئی بانہہ اتاں کریسی۔ دو۔ اچھا، تے تری واری جناب منڈیساں تے سر ہلیسی۔ سر ہلیسی۔ ہاں۔ چوتھی واری منڈیساں تے اے لا تے ٹرسی۔ پر، ٹر پمسی۔ ٹرسی۔ ہاں۔ ٹھیک ہے جی۔ اے ہن مسیر پیسے، او جیہڑا نال رقبہ لگدا پیا میرے وگھا کھلائی۔ جی ہاں۔ او ہن میرا ہو گیا ای۔ مرضی والا، اے ایہو جیہا بندہ تاں میں کداں دا میں گلیندا ودا، میں آکھیا پاکستان وچ کوئی تاں سی ریموٹ والا بندہ۔ ہاں، اے آ گیا ای، باہرلے ملک دا بنیا ہویا ای، اینوں استعمال کر انشاءاللہ۔ تے باقی تے او جیہڑے انتقال تینوں پتہ توں اس تے میں اتھے وسیوں، توں مینوں او انتقال دتا ہے۔ جی، جی، ایہہ گل ہے۔ تے پیسے توں ہن میں اتھوں منگنے آن بھئی، میں آیا ودا آیا تے توں پیسے منگنا تے موبائل لینا۔ ٹھیک ہے۔ او 2 لکھ روپے جو جیہڑے انتقال تو وی گھمیرو ہو گئے۔ اے 12 باہوں ہے، چار منڈ تے تیرے اگوں آپے لگ تے ٹر پمسی۔ ایہدا کوئی ڈبہ شبہ ہی ہے؟ ڈبہ ہائی صحیح یار، تھائیں مڑ کسٹمر دی وجہ تے، تینوں پتہ جہاز تے گتے دے پیسے لا لیندے۔ اچھا۔ او ہن میں سٹیا تے بیگ وچ پا کے لیاندا، بیگ وچ۔ اچھا۔ زپ پا۔ اچھا، ہن چار والا بٹن دباواں تے۔ ٹر پمسی۔ ٹھیک۔ لا، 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 تے دعا کر۔ شابا مسیر، شابا۔ مرضی آلا۔ اے پنج نمبر منڈی اے تے باہر تکی آئی آ۔ ہک، اے دو، اے ترے، سارے بٹن چیک کیتی کھلوتاں۔ کول بہہ کے کوئی منڈے نہ بٹن اتے۔ او جو ہے، ہیش آلا بٹن نہیں منڈنا۔ اے۔ ہیش آلا بٹن۔ او تھاڑا، او۔ مزید فنی ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube channel Rocket TV HD کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن پر پریس کر دیں، ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے۔